Alla. Ada kore. Hello, hello. Ane ne habana de ne me da na. Ha? Hello, ada si lok le ha kon ne ma bi chop te na ma ha le da ma. Si pa pa la. Ame ka te na ka. Kamera lo ke ha. Zero. Kada sena na. Oh. Kada, kada. Allah. Saya, saya. Ma, bro. Saya, saya, bro. Nena ha, cham mu ya dap bo ne. Cham mu ya dap bo. The cho ban cho dau bay gio bi cham mu roi ne. Em da tam ra nghe. Congratulations, congratulations, bro. Alla, you ready? Ready, ame? Tha tiag ora me ni sapa. Sa ka to ne ba ta mo ba. Lu ni he ba me ne. Di ne ba ne la ko. Ni me. Me me ne pret mo. Me. Mo me. Achit ba ta ka ba. Ta bi ka ta ka ba ngo ni. Ayo sing aja. Alla, senang ni. Masa kata siapa? Uma turu. Me heba na ne sinye belum ya ba he me de na. He me de. He me me ori. Me poi ba lu do me. Ne ko ga papa da na. Maybe next year. Maybe next year. Ipi ga me me de de. Two, three. Ada kore. One, two, three. Ya. Enggak ada lah. One, two. Okay. Ya. Usah aja nak. Tadi, tadi. Dan melada nama dia. Buku sih, hanya larang gitu. Allah. Isap. Isap. Tapi merah. Saya nak merah itu dah. Khosoi, khosoi mere ma khosoi na. ဘယ် KCC ကျောင်းသူကျောင်းသားဟောင်းလာအောင် အေးနေနေ မနက်စေခုနောက်ပါလဲတော့ အလုံး။ Yo, ke me me. Ke me ne dang ina. Mo ka me da ke na. Mi me da tu. Na, si mi me da na. Do si chana si mi me de. Pi me kita. Ha? Pia bue. Si pia bue. Ya, na ni hau li na. Ki si chana ha mi me de. Oi, pi sing riki ta? Sabe, na si hale, ki si cho si ha mi bra. Me ka bua da. Amo da na. Ada po. Da, da ma, ato si plok ya. Ana. Ato si plok ya, ha? Mi, ana ni hema ta ta sing ni ko mo ba ki si cho mi de. Pi me kita. Komoro ni, Komoro de la to piro. Komoro to masi ni he. Ne pesi ra Komoro be to na to tua. Jadi. Kwa da na ni he mi bra. Kwa. Ai tu boy de ko. To mane hada api amio kra ka yema de ko ko. Ne hi shopping mere kita ni mo. Ana head to do ki si cho mi ra. Si pi ba? Kana bela je pese. Oh, ni pese ona head na. Si pi ba? What's up, man? Hey, man, how are you? Hey, man, how are you? Very much. Ame mos le no mar ko. Chan lo ke ban de te ka ba po ba ma to ma de. De te de sa ka to ba. De te de la ki wa. De te la ki wa ya. Okay, ne ne ke ma ta de la ki wa. Ka de ko de. Australia. Australia, oh, Australia ne ne. Australia ma te ti cho na de club pe ma. Let's go. Let's go, bro. Hello, hello. Ane ne habana de ne me da na. Ha? Betul di sibuk deh. Oh, rapi karena ada di sibuk ya. Ada di, tahu dah di sibuk lawan ayam ya kan ya kau. Memang tahu apa kok dulu. Dia tadi kau ikut dah. Allah. Padahal sedang lu dah cari cerita dia. Ya, tebu ya. Tebu ya, tebu ya, ya, mede, mede. Ha? Just te badi, okay. Lo mi ar ar nama heto na mo yo. Mi heto na mo yo. Ase pi ko? Ni heto na. Heto plo su ki heto nama mo se ne su plo ko. Do do bete ni pe ngi ko mo ni ngi yo. Oh, klera lo. Ata na mo ni siplo. Heta plo chilo lu bani. Ni teni, oh, ni teni mi kare. Re ne ha. Upya be ben ma. Re ka ne ko. Na ni hi kre ka. Am yo pi ma kre ma re. Hi hi sama de chena chena. Bana. Mi kone ma sito bre mi. Kone ma sito le. To chaka bre. Mi. Mi. Isi kone. I pi chire kata. Kone ma to chaka to bre. Ani mau kisi ma beda ko de. Upre ha mi opi kata klo ma bi ha ko de ni. Ata nama asi mana ere kone. Kone kone ko. Mana ere. Mana ni dah mua. Mana ni dah. Beda mua. Ama mua bakal macam betul soni. Mua, comment mua tao cho. Mua mua tao cho mua. Mua mua tao cho mua. Pa, o kula ke ka. Ha, ta da. Sa pa pa pol ka kira chu dal na. Ne heba na ne hemi mare. Ale bia kela o cho cho ka de. Ale ka pia bo de. Ale ka ani ne cho cho lo mana kira. Ale bia bo. La hon da het long roi. OK, hom nay la bi me ca ha? Bi me ca thi kia, minh se lo dap cua ra. Bi me ca ra, he, quan la ma, kieu la thit lo, kieu la nguoi ta da chiu voi ma. Minh den la ma, co di no uong vao xit, co di. Chiu bi cai do la co. Sup lai. No la no cho bi co la mua nha xit lo. Thi bi lot di.